Ready? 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 Guys, guys, look, look. احمد، احمد. اطلع من السيارة، اطلع. كده احمد، سف، سف، سف. بس واحدة في السيارة، واحدة في السيارة، واحدة في السيارة. দেখেন, মরণ হলো ইচ্ছে করে রান্না দিই। الشاب طاح. زين، والله المفروض تفكر. ما يمديك تفكر. مربوط البعير مش الشاب. ها؟ مربوط بالشاب كنت. لا، قام. هذول طاح، هذول طاح. مقيدات أنا. عوم، عوم يا ولد. يا عمر، يا عمر، يا عمر. جامي ستوب شوب. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب، يا رب، يا رب. لا، بس يروح منا الليلة. يا رب. بابا، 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 بابا. وزي قوي، يعني، وين الشيء؟ عندك شيء ذا تفلق الواد هذا. ها؟ تفلق الواد. شو؟ والله الواد كبير. ما عادش يحبس، عندك؟ اللهم يا رب. الواد والله يخليك. الواد كبير حتى هو. سمعت، تراها عندي. بابا، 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 ربي يستر. هذا نفق دراب. الناس غرقانين. يا ساتر.